Be nu manekat, ulas Uis Neno, natuin pitabu i hit eok anbi kanal YouTube YKB Uab Meto, YKI TV, henati atnen a'an knino. Nahunu henati atnen a'an, alakit onen. Hai msukur Usi, pitabu i hai mtiaba hai monim henati hai mnen Ho a'am knino. Takun kai pitabu i tal nabalbal. Amin. A'an knino le' it atnen ini nakanak, Anah Uis Neno. Ma bet anbi Galatia naka' 4 ela' 1 talantia ela' 7. Ma a'an le' mes anfani fnekat neu kit, ma bet anbi in ela' 7, le' ini nakanak: Es nane ka ntek kit fa tnak ate, mes antek kit nak anah. Hit alakit atfani on asimot neu mu'if le' nem nako Ama Uis Neno. Bai be nu manekat, bi manekat Usif Yesus. Anbi tok knino Yahudi, li'ana mese antek nani nak in namnasien leka anmui' fesat mese le' in kana nak Liberalia. Le' fesat le' i nanaobon bi fun 3 tanggal 17 tiap ton. Anbi fesat le' i, li'ana mese in masimo nako in amaf ma in enaf, henati in anfani on li'ana naek, li'ana le' natiap in monin en sutai. Ma takaf henati in masimo, li'ana le' i anfe ini bae es le' oto, li'ana le' i kalu atoni anfe ini bae es le' oto neu in amaf in enaf, ai kalu bife, in fe ini bae es le' boneka neu in amaf ai in enaf. Halat anbi fesat le' i anfani on fenekat nako Na Paulus neu tok knino anbi Galatia. Na Paulus antoti sin henati sin natiaba sin monin, henati sin anfani on anah-anah le' mui' nek amnasi neu lasi palsait neu Uis Neno. Fenekat le' i nem neu tok knino anbi Galatia. Nem amsa' neu kit, henati hit amsa' tamepan hiti monik, henati atfani on anah-anah Uis Neno le' anmui' nek amnasi. Kais atfani on li'ana, henati tamnasien mas antek kit nak li'ana. Hit alakit nak anah-anah Uis Neno, le' ansimo nalali mu'if le' nem nako Uis Neno. A'an knino antu' neu kit on le' nane. Kais atnikan he atlike ma subscribe. Alakit onen. Terima kasih Usi, natuin hai mnen milali Ho a'am. Tuntakun kai henati minaoba bi hai monim neno-neno. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.